Hitu tite. Kut lebang dan sono pe'ang tite. Ini sono kut ular-ularnya, buat leso hitu dia lu, ikan. Kita tanalan. Yo. Yo. Terima kasih. Anu maru dite. Oke. Ai one meseng mane, politisi ita mbaru gendang. Di sini ya le. Ai ho'o abang kapung ga, anak ne ho'o tela laing. Cuma buat lalu kantang sini. Hitu manga mantang kantang, nah, turun. Cuma son bisa pikiran sudah, cuma tua lalu. Di sini baru, seng kudut cikat kina. No'o tae dami, ata wong golo tang nia, cupu-cupu tanya ta. Hitu gendang. Ite, ho'o kami toe ma badong ti sigi timu sene te berapa. Mbaru gendang ho'o ga. Kudut cikat kina palata. No'o tae dami, wong golo tang nia. Cupu rupa gendang le. Korong ise, ikali sagu kia tori. Anak mana? Ole, kole kawe ha, ni kakui mana? Langkah tang, ini kamera, rumah. Gula-gula, langkas kereta meseng. Kita nomor berapa ite, pe'ang tana tuh ga kole. Wa, langsung. Terima kasih, aro ga lite. Mesen keta ilur hitu bila latang sekali sini, hitu lite mesen te apa de, kalau betul kalau bohong, berarti wali boleh ke baca tara. Ite, dulu hitu kami ngasang ase kae hitu. Cil itu. Yo. Nah, hitu. Guru agama, kayak macam. Ai bo ini sekarang, nggak ada ngasang hitu ini. Landing kali one sua minggu, telu minggu olo, lambu mbaru lejong beo. Hitu manga te one beran one manca. Kita lalu. Tanda ninggalan tangga malam. Serani laing. Ho'o ga, kudut tanda kudut ngasang. Ite lalu. Tae koe karya po cikat kina. Hitu tite, ase kae kelompok, suku puluh, pa'ang ngaung. Raba nami ngasang ase kae bang koe, tentu ngasang acara, kut saksi cama laing, segala ngasang cikat sa'i kina, hitu wagak ngasang sa'i kaba. Kata lalang. O tu'a. Baik, ya, terima kasih ya. SMA, SMB. Sila kembali ke langkah luku. Bisa masuk muka di luku. Anak, suami. Tombo so'o doni sesuai cakap de ketua. Jadi manga nggo'o ga, berkisah bantah kita tu'a. Ca nai. Ketua ya. Jadi kole tombo sesuatu suaka. Jadi tombo de ketua, ole, mangan lonto cama dite mesua, meseng, nang ho'o bisa. Kebetulan kami kole sebagai ase kae kelompok. Ai ngaji cama dua kali cama ce'e kelompok di alam ini. Tegi lami ngasang kelompok kali anak dua, menurut anak kalau lah, cama dite ce'e senang laing ami tu'a. Nggitu paling tolono. Paka senang laing. Ya, ole Tuhan, kudut tambang cekoen. Tolong wartakan yang baik, kabar baik. Tombo di'a, pa di'a. Datang terbalik dite, ema. Toe ma ciala gula. Tempa hitu pe'ang tana kole lang, o kole tu'a kan kole. Cama-cama yang ngaji. Terima kasih. Iya, terima kasih. Ema, tombon toe manga itai ite bale. Suku panga laing agu cara apa? Tiga ilo datang. Jadi, angge cukit. Porong lami kamping ite, hitu tite, ase kae pa'ang ngaung so'o ca, saksi cama laing, adak ngasang cikat kina wagak. Kita ya, kenal pasti, pasti. Kut tanda dite ngasang adak, ngasang cikat kina wagak kaba, hitu tite, kut saksi cama laing. Dan tanalan. Keluar. One tombo dite. Ai pu'ung pertama ita tau ngasang tae anak dite ho'o nengga. Jadi, mangas nian cumang data tu'a. Cumangs ata tu'a, pongos pe'ang tana, pongos one mbaru. Sehingga ho'o jadin, kudu acer nao wase apa, wase wunut, ngasang ta tombo dite ata pat ata tu'a. Ole, ca koe kali. Tegi dami ngasang ase kae panga agu pa'ang. Porong tegi koe kali, eme ho'os tombo jodo kamping ite ngasang ata pat itu ata tu'a, porong jodo pu'ung no'o main sampe tedeng nian neng le. Porong neka manga koes ngasang ta jodo ata do, podo one apa itu one salang. Ole, porong deng sangger taung jodo situ. Porong neka manga behas niho kenar, koas niho kotar, sangger taung apa situ. Sangger taung. Ai ho'o kami ase kae pa'ang ngaung, kudu saksi cama acer nao wase apa itu. Sehingga mangas nengga pongos pe'ang tana, pongos one mbaru. Ho'o ne mangan rentu sa'i, padir wa'i. Asang ende ema de anak ata rona, nggitu kole ende ema de anak ine wai. Ole, nuhu dami wilengga. Sanggen taung one kawe de anak, anak ine wai mole, anak ata rona mole ole. Porong kukut kesta. Jadi porong neka manga banggar apa di banggar pe'ang. Ulah nanti. Ho'o kami, ase ka'e, pa'ang ngaung. Toe reweng kanang kole ite, ho'o tuak. Ite yang tana. Iyo. Baik, dite ngasang de ema. Oh, itu kita mau. Jadi ini musik kita ikhlas. Kita pasti. Hitu dite. Kudut saksi cama laing. Kudut acar nao, wase. Kudut pakai babai, kole ite. Hitu dite ngasang de ema. Kudut boleh loke maca tana. Dari itu. Kudut boleh cala bocah dia. Cala anak banar ya. Ramang dami ngasang ase ka'e berbicara kamping ite ngasang de ema. Le indang bantang di'a, mara bantang cama agu anak. Balo kantar sarema. Hitu mangan ole bula ho'o ga. Kudut cikat ngasang sa'i kina, paca ngasang sa'i kaba. Penta naran. Ho'o tuak. Lobo tuak ho'o ilu dite ngasang de ema sinama. Ya. One kune anak biasa anak nasai sanggam ba mai. Tanda surban. Ho'o neng kole bae rangam ga. Saksi cama laing santai. Cikat kina, wagak kaba. Satu agam. Anak mata. Iyo. Porong cinta kasih lis kan satu agam. Rela. Iya. Wela ngger pe'ang. Wake caler ngger wa, sampai ngger eta. Sili-sili cing, sili-sili wisi. Ole mose dise. Cala manga ata kusi agu te gua. Guru taki cala mose dise. Ho'o kami anak rona ya be sanggam sama ikut. Ngar ne kina kang gus lewa. Pia tana lantung. Cikat kina, wagak kaba kesana kan. Dewan balik dite ema siala kesulah. Oh, kuliah. Oh, kami anak rona tenreng. Terima kasih, ende ema. Gitu ya. Saksi cama laing. Saya cikat kina baka. Baik da, bantang di'a, mala bantang cama. Itu cara kau, kalau tes sila aku dia baru gitu. Ganteng lah, aku tuh. Iya. Dari ke mana? Makan gua. Iya, bae na nama. Kami mokola mitolo bae pate. Landing wiwir kami mana ketandang watu mese dulu. Wiwir watu kaku lema merah. Landing boko ite itu ata bae pate mo popolo hitu dite. Kudut katun lagi le. Kudut cikat ngasang sa'i kina, wagak ngasang sa'i kaba. Bulut acer nao wase. Toe reweng kanang laku mendi, mendi anak lite. Hitu dite, tekatu. Gantang nalan, ho'o tuak. Bolo. Ulu pande manuk ka pinggang na tiko, teka-teka dengan teka-teka limpa. Jadi ya, pas rasa ko, aku tu tungga akang tangala, ma kutu kata balik beda dah, tadi teka dengan teka apa teka limpa. Itu tadi kalau ole dalam sa, dalam tong brak tong. Aya, belo balokin biasa, ket ngo kole. Bola dana dite. Ayo, gua mata mana? Leo rak, kole mau. Tren balo kantar, tren dia di Moklawe. Jadi, ya, Lah, di mana lu tu? Tuh, tapi cikang. Lana bercikang kole. Itu tadi gua, ini udah mau dah ke menerima. Dari, ya, sekolah, putar. Saku ada daku, itu tak pake dite. Tombo daku, tutur tombo dite. Atau tombo lalu tu bilang dia kalau penumpang, kita kena baru. Belum kita tak apa itu mau. Ho'o tuak. Dian beli lihai. Dian beli lihai, mai ca kole keraeng. Mana lu gua tahu? Tuh, itu ngasangn Senin. Kawing agu keluarga opa. Itu Senin. Senin. Itu baru gas ke. Senin kole wen Luwe. Mirip, mirip. Enggak boleh. Ande Ambo. Ande Ambo. Ambot, Ambot. Ce musi. Suan. Ai amar keraeng ho musi. Ai ata ka'e, ata keraeng, amar keraeng. Ata tiang ka bai te Ande Ambo. Oh, Ande Ambo. Ande Ambo ata teing. Ambot. Ambot. Putih ngasang sekali diha. Kalis. Kalis. Ngasang sekali dengan nu dite. Tori. Tori. Ya. Kalis agu Tori. Ke kota baik laku rasa. Itu pakai mau tulis. Harus ulang. Ini pun lebih pendek, itu ulang. Lebih pendek. Cikat kina wagak kaba. Asa. Yo, satu lagi. Senget dia ite Mori, parn awo, kolepn sale mai, tanan wa, Mori. Ami lonto ho'o one golo, one Alo Sogo. Ai manga ca anak bara wua tuka gami, trending wa mai Balo Kantar. Wadon wa ngoeng delok ke matung tara. Itu mangan ba dara wa tuke mbaru. Turun penuh tempat baru. Mori, one leso ho'o kudut cikat kina wagak kaba. Dukung koe di'a one mai kilo koe dise ngasang Kalis agu apa hitu, agu hi Tori. Tori. Nia pa bisa kerja buang ubah gula apa masuk. Jangan sampai. Jadi ya. Nego te Tori. Lami pulang. Apa tombo dami, senget le, pinga le sina itu kan. Asi koe tombo bana meu ata. Eme tombo, kene kan sap-sap tombo. Jadi ya, Mori, itu piang la. Senget di'a hal lagi itu piang itu. Tae de keraeng de mbaru Balo Kantar. Piang tana dela. Kudut cikat kina wagak kaba. Nggitu kole tae de keraeng cara be olo. Nggitu piang dela kudut cikat kina wagak kaba, itu wagak kaba. Neka paing tai, neka kanta diang. Ho'o de reha ngasang penong apa hitu, penong pa. Kudut pateng wa wae ngasangn ga. Bo nenggitu worok eta golo, neka paing tai, neka kanta diang. One pane wena lugo kali ga. Beo lau wa Balo Kantar sale mai. Nia perle bele koe kali depan sena. Mangkeng take salang pe'ang, pateng wa wae, worok eta golo. Neho ngasang kali sagua. Tori. Tori. Agu Tori, kali ga uwa gula, mai bok leso, titong koes, palong lobo di'as. Temek pakang koes mose koed wa, mbaun koe eta. Kudut jengok koe le ulu mose koed, wiko koe lau wa'i, anong te kalos, sendong pande lebos. Kudut langkas koe nggari etad, mese nggari pe'ang. Wole kelok koe wa tarad. Neka manga ngampang sai one kaeng kilo hitu, neka kilo uwak. Neka lolo ma rogot, neka newe badang, loke palang toko tes wa inung. Nggitu kole mendi sanggen pe kilon, nggitu kole tae dami ase apa, ase kae. Nggitu kole rebung de keraeng, baro kantar le mai timbul. Senget di'a le, pinga sina, hitu kali ngasang. One kawe hang koe kole kaeng kilo. Neka koe manga potodong, sanga sa kawe hang kaeng kilo. Neka bentang mena. Neka poe lite golo, neka manang baek, neka ras bele wa, neka kols bele eta. Neka bambo lite takung, neka buruk se manuk pening. Nia berita koe hang si pat kali ga kaeng one tana lino ho'o. Paeng koe hang mane, deko koe hang so'o itu ko. Titong lobo koed, palong lobo di'a. Mose koe kole ise kaeng one tana lino ho'o. Wake caler koe ngger wa, saung lembang koe ngger eta, kimpur de kiwung cama kiwung tua. Cirang neho rimang cama rimang. Jengok le ulu mose, wiko lau wa'i. Anong te kalos, sendong pande lebo. Langkas ngger eta, mese ngger pe'ang. Wole kelok koe wa tara tuka de anak wina rona. Borek keta cala bocel, ta'i koe cala wa'i tuka de ngasang ine wai ata rona. Kudut lewe lebe ngasang pande wina, lu depa papa, depa sana. Mangkeng take salang pe'ang. Nggitu tombo kapu agu naka ite, baro ta ite Mori. Siwo pateng di segi. Ande. Ande Ambo. Ande Ambo apa? Ambot, pakai T. Iya, Ande Ambot ki. Senget di'a koe le lite Mori, pinga koe lite sina. Nggitu pateng wa wae ngasang pande wina lo dami hitu. Ambot Ande ngasang boy. Hia pe kaut ta anak apa? Anak rona. Nggitu ata hia tiba apa? Tiba pasta. Hia Ande Ambot ata, neho tae dise pateng wa wae, worok eta golo. Neho anak dami tae dise koa dami. Uwa gula, mai bok leso, titong koe, palong lobo di'as. Temek pakang koes wa mose koed, mbaun koed eta. Jengok koe le ulu mose koed, wiko koe lau wa'i, anong te kalos, nong pande lebos. Langkas koe nggari eta, mese nggari pe'ang, wole kelok koed wa tara. Neka manga ngampang sai, neka kilo wuwur, neka lolo ma rogo, neka newe badang, loke palang toko tes wa inung. One kawe hang koed kole. Neka koe manga potodong one kawe hang, neka bentang mena, neka poe golo, neka manang baek, neka rak pele wa, neka kol pele eta. Neka bambos le takung tai, neka buruk se manuk pening. Nia pa wita hang si pat kali ise, paeng hang mane, deko so'o te kawe nda pe'ang kole. Mose koe dise kaeng kilo, wake caler koe ngger wa, saung lembang koe ngger eta. Kimpur de kiwung mose cama kiwung tua, cirang neho rimang cama rimang rana. Jengok le ulu mose koed, wiko lau wa'i, anong te kalos, ndong pande lebo, langkas nggari eta, mese nggari pe'ang. Ta'i cala wa'i Mori, borek koe cala bocel, hitu ine wai ata rona. Lewe le ngasang pande wina gula ne. Depa sena hitu, mangkeng take salang pe'ang. Pateng wa wae, worok eta golo, hitu kali ngasang. Rupiah Ande lah Mori. Sua kole Mori. Tae ngasang ceki. Ceki balo kantar sale mai, nggitu kole ceki be ce'e kate bai. Ko kami tadi na apa ceki. Kudut ngasang mai ceki hitu ga, ma ne lawang ngasang pos be mutu ne pucu. Mai nggitu le mbaru pe'ang puung de ise si. Neka patil be wa. Neka patil be tengan, neka bidang kole me ata panan, ata di'an. Nggitu pe anggil lah. Kudut pateng wa wae, worok eta golo ngasangn ga. Pande bea pateng wa wae. Terung kole senget di'a hau ga. Nggitu pe kole hitu. Tae de ngasang anak rona, anak rona tingkai. Tae de anak rona nggitu kole. Wie tana kole lata dise. Neho bangkong dami. Nia apa, uwa gula koe di bok leso, koa dami. Titong koes, palong lobo di'a. Temek pakang te wa tae data rona, mbaun le eta. Jengok le ulu, wiko lau wa'i. Anong te kalos, ndong pande lebo. Langkas ngger eta, mese ngger pe'ang. Wole kelok koe wa tara hitu. Kete hae lah kudut cikat kina, wagak kaba. Neka paing tai, neka nda kole hia. Suan kole, tae data, tae hia pukang ni amo nggolo. Cumpung agu cumpung kena tae. Ai manga weng bo kamping agu ise, nggo'o tae dise. One anak dami agu empo dami, uwa gula bok leso. One pana-pana loko de pe, mangkeng take salang pe'ang, hitu kali ngasang. Neho tae dise kali ga ole. Neho anak dami ngasang kali agu apa hitu. Agu, Tori. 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 Nia apa uwa gulad ata ngasang apa, ata pukang nia mo nggolo hitu. Bok leso. Titong koe se, palong lobo di'a. Temek pakang se wa, mbaun le eta. Jengok le ulus, wiko lau wa'i. Anong te kalo, pegang semua. Langkas ngger eta, mese ngger pe'ang, wole kelok wa tara hitu ga. Rupiah Ande lah. Senget di'a le mbaru bate kaeng kole. Mune tanan wa para, lelo sili natas labar, wae teku, compang dari, undung de lawang toko api, cari keti. Eme hae kole lah kudut cikat kina, wagak kaba, hitu kali ngasang. Rikang leso kudut apa hitu. Neka paing tai, neka kata. Hang wara mata ga, ngger tuka hitu, kaba dukut kita. Bangga lo pang, nggau hemong tinggal. Kali mangan kita tombo tae ine wai, ase wote kilo, tae dise ase kae. Ngo tombo teko. Kali kita kina wa, kaba hitu kole te patu. Ngo nempung kole, ke lempa ngasang tila hitu. Mu maa keta kinta tai ngasangn ga. Toe weki be ngasang wina lut hitu. Toe le pasuna. Toe gana kudut anak te wiro. Toe mangkeng take te salang pe'ang, hitu kali ngasang. Ngo poro tai ngasangn ga. Pande apa hitu wina lut hitu. Toe renceng lobo kecep, toe rao lobo apa hitu, lobo sapo, hitu kali ngasang. Tiwal kole lonto, tiwal mbaru kaeng. Pecing na toe marok pande tila. Somba Mori. Tae de ine wai, tae de kilo, tae de ngasang ase kae koe. Nggitu kole tae de ngasang anak rona. Nggitu tae de ngasang pukang ni amo apa hitu, nggolo. Nggitu tae de wote. Te wie tana lah. Cikat kina, wagak kaba, hitu kali ngasang. Neka paing tai, neka kata di'a. Borek cala bocel, ta'i koe cala wa'i, ine wai, ata rona. One masa ko wae kilo tuku, maka ca lang tua, sama iman kita. Kilo na kilo, sama kilo tua, sira na rima, sama rima kana. Denge lulu mose, wiko labai, anor ngata kalo, sundong pande lebo, langkas nger eta, bisa ngeripia, pola ke loke. Waca dacara. Neka pansai, neka ke lo wa, neka rono bai rogo, neka no bai waca. Rogo ke pala toko, terus ke waina. Rentek ke rogo ke cetu, lako ke rogo sa. Lewe-lewe koe ngasang pande. Depa ko sena tuka de ngasang. Hang wata ke bangga di lupa, nggalu dia masi. Lugi parle, lugi butu. Neka porong urat lagi hitu, lengkang salang. Belela nana. Doa tadi yang mau dah kutambung tadi. Diam. Bukan lupa kurang darah. Ya. Mana kita tadi mau lalu. Toe ikut gitu di sewa. Aku kira poli. Itu kesan angkat. Datang ya, Bu. Nah, itu weli tuak. Salah itu. Jago paling kiri di kami. Oke, kalau seng masuk. Mana lise tu? Tuh, terkese. Eme masa, eme ngo kole sakit di sini. Eme lia sebatu, eme sakit di sini. Baik, baik. Hai, keren pakai kole. Nah, hia ke ata poli porong urat hitu ga. Manga me syukur ka bahalirin. Woe hae me ata rara. Toe ma te ini sih. Urusan terus me mose kole. Mose kole. Memang tuh ikut penyerta, Ibu. Toe weli jaga, weli. Weli, kisah saya kata, weli. Dia bahaya kan. Sedikit lah kopi sudah ya. Tak kena mayas, mesti. Asik kita kopi sudah. Tiga kopi sudah. Siap kita. Oke. Toe manga contoh tadi, toe manga. Itu bukan itu lagi. Oh, ini main, boleh. Baru. Jadi, itu emang contoh. Gitu ya, Mak. Jadi.